Atawa masi dega aku mö, masi dega ya ihinamö Finish. Oroma no na kena ihinamö. Adö na lawan kena dio bi ama ba nono ba TikTok ya ihinamö. Lebih berharga ba micet ya ihinamö dio. Tölu ngoco matonga jam dio ha sobusi aju lobisi ya ihinamö. Bang Finish, böi foroma'ö meme mö so'aya. Kö ben aku mö. Kö ben aku mö. Ulö maneki bakha papa doa, bakha papa mö da Finish. Sorry. Ihinamö. Alawan asa siwa walu, bisa da gua walu siwa ya. Yo ihininau Finish. Akan terbalik. Siwa walu na. Walu, siwa, siwa walu. Terbalik. Terbalik dah. Terbalik dah, Najib. Ya keren, uda ke badoa nina, no keju uda gada Finish, ya rongo, berarti keren, uda ke badoa nina we. Iya, berarti naik wagu, berarti, Rek. Ulö nasa bakha, ulö mö nasa ulö nifa palsu bakha papa mö. Sabi dulu nekhe mö, sabi dulu nekhe mö. Daripada usabinunu nekhe Finish, mending usabinunu nekhe mö ya ihininau. Yau, yau, ba. Yau, yau. Bakha wilo-wilo doa nina, bakha pawau, hoi. Satore ita, bakha. Ba doa nina, sope ta bakha ba doa nina mö. Suku ihinamö darua mi gaja jam ihinami hana lö me kami kapa ba doa ninami jam ihina suku. Uwa daripada uwa me kha doa nina suku. Si kha doa ninamö, ila nya, ila nya. Kami sana hormat ke, hormat ke. Oncom ke masiwa, oncom ke masiwa. Mana kau tuan ni nak bakha ihininak. Oi, la, yang kau kena kau try tu. Ya ihininau, orang mana ke ya ihinamö? Ihinamö. Ya ihininau. Aku ya. Aku ya. Kau hari nau makan. Ya ihininau, itu orang nak ya ihinamö. Kau hari nau makan itu orang nak ya ihinamö. Ya ihininau. Aku khianat. Aku khianat. Aku khianat. Mama doa makan ninau ya ihinamö itu tuan nak kau. Jelas buat mana, Pak? Jadi, Pak Maci, Iya, no, Bapak sih. Böi ohe wana, e. Böi ohe wana. Labera ku towe, labera ku towe. Wari fora mangke koma lua, wari fora ma, labera ku towe. Böi ohe wana, böi ohe wana, e. Lasi böi ohe wana, e. Satu-satu, tangan kosong. Tidak mau kali ya, koma walu. Ufani ya, sportif, sportif, nafa mai, sportif ya. Ihininau. Halo, drama koma walu. Ori fiora ma ya ihinamö. Ba pasir putih so ya. Ba pasir putih so ya ihinamö. Moga-moga kau kejadian ihinamö. Ya ihinawe, na lö jumpai no batas ya ihinawe. Bagi ori, bagi ori. A, tebala bersa, toroi ga Suze, a, tebala bersa. Ba mi megule basa. Oncom ko masiwa. Halo, drama Suze, halo, drama Suze. Ya ihinawe. Mifalu pae. Ba pasir putih so ya, ya ihinamö. Aku ini suke, ihinawe tuan mö bakha suke. Bala bersa falukha Suze, bala bersa. A, cepat pasir putih ba da'ö. Ori fiora ma ya ihinamö. Ada kita ni da, ada kita, bagi orang fikir kau tak semua kau. Ya, mau kamu kata gitu, aninau kaya ihininau masi mana nak tahu ke? Dia daripada lama la doa, no, no, dia betul. Atau na koma lua, atau na ko gimana ko to ramang koma lua. Lebaran itu ke bola wayau to masi je. Sanihinamö. Tenga adö video na kan iu kan mowa khönia mae. Omasi tefalukha ba pasir putih ihinania. Iya rui fiorania ihinania. Ina eyo si pani ya Suze falukha khögu. Ya horögu na böla bakha papa mö da na falukha dagu khögu. Ya ihininau na simane na oroma se Sampai falu. Sampai ke malu-malu. Tahu da aku. Wa, mana na tahu da aku. Bala bersa wa khönia Suze, bala bersa fuka mi Suze. Ha, coba tahu. Omasi na falukha ba mera ba mera pasir putih ihinania adö. Oke, oke, oke. Main, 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 main. Saya dah, main saya dah. Oke, oke, oke. Orang koma lagi na lö mufana roja. Bunu saya. Ihininau sa, koma walu ihinamö. Ihininau sa ihinamö. Mufana, mufana geraba le, mufana geraba le. Pemita. Mufana na, walau foma mufana bale. Foma mufana, foma mufana. Oke, oke, oke. Aduh. Oke, oke. Foma mufana, foma mufana. Main saya dah, sabur saya. Ori fiora mö. Miu kamu warisol. Miu kamu warisol. Miu kamu wa, bisu kamu. Alio, alio ke sanihinamö, alio ke. Kedua nia mö da nia mö, alio ke. Alio ke sero dauga alio ke sanihinamö, mese ke ba pasir putih. Iza böi foma braka. No mi koma, Suze, no mi koma. Namö ya ihinamö tenga mobil mö ihinamö pas lampu merah falukha ta ya ihininau. Ya gila. Ono bisa la ke dodo gila, e. Benda no neke, no neke, kosong-kosong, tangan kosong. Taguzawagu, taguzawagu. Tapi bisa ke baru, yo he. Bisa ke baru ya ihinamö, bisa ke baru ya ihinamö. Tangan kosong, kosong. Ya, untuk saksi. Na ono maco de ke ya ihinamö, bisa ke baru ya ihinamö. E khöda, e khöda, ya'odo saksi, ya'odo saksi. Böi ohe wana ye, tangan kosong langsung jumpa. Aninau böi ne Suze, oi la, lebarani bakha pawa bo sanihinau. Bawa doa, bawa doa ninau, bakha nau masi deke böi fake baru ya ihininau. Teki doa, bakha ihininau, adö buka usa tahu kita ini, aku sanihini. Böi herose, tangan kosong, tangan kosong. Orifi tangan kosong, baru langsung ni herose. Ihininau. A, mangawuli yo mungkin. Mana mufana gitu kena i Suze? Mufana, mufana ya, mufana. Kamu mufana tau ro ba langi. No mufana, no mufana ga Suze. No mufana ga Suze. Hata dau ko soe. No mufana ga Suze betul. Foroma dauge. Mufana ki koma lu ki na Suze ke. Or ki mana ki moto pada. Foroma dauge bakha pasir. Ya, ya ihininau mete ke mangona khö dongo, ya ihinamö. Mete ke mangona khö dongo, ya ihinamö. A, lela kate doa ninau böi ne Suze, oi la. Rongo ba, yo kamerania la beso. Rongo, e? Oi la, bos. Yo ihininau na. Berarti na sa kau do yo ihinamö. Berarti böi cuna ka pahu yo ihinamö. Moro ma yo ihinamö. A, Suze, mau wa. Tege tege giawa ba mado mado. Jujur ke. Foroma mangawuli ya'ugö na. Giawa mado ba ya ihi ninamö. Doa ninau böi. On cam Komawalu, on cam. Beto langsung on cam. Suje. Lela laku ke gunung ne ke Suje. Ada wa'ö khömö ba Komawalu ya ihi ninamö na pelacur ba Pekanbaru ya ihi ninamö. Böi ama ba ke Suje ke Suje na pelacur ninamö sanihi ninamö ai de do ih to ninamö ai ne. Tena, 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 pelacur ninamö. Memang pelacur ninamö dari dulu pelacur ninamö ya ihi ninamö. Boro ma dega ba Pasir Putih janihi ninamö nai ka mato do ke ai. Ya, itu malam merah ya ihi ninamö. Ba sanihi nina. Ke mana ke doa? Bakha papa yo ke mana ihi ni ke doa ninamö. Doa ninamö siapa meda? Gula manö niha do ada ha niha mö. Ya ihi ninamö. Ya ihi ninamö. Lela kate doa ninamö. Ah, lela kate doa. Ah, Rifi. Oh, mentah-mentah yo ke na solohe. Angkut ke ya ihi ninamö. Mojo, Suje, mojo yo Rifi ki hoda si moko e so'aya gu. Ah, na hau mana ke me Komawalu ya ihi ninamö solohe. Ya ihi ninamö, oi la. Tola uöli, oi la. Tola uöli harga dirimö todo wa'ö khö. Ba tola uöli harga diri dongamö ya ihi ninamö ma'uwu na bisa öli. Jadi ini na, jadi ini na. Ya ihi ninamö atau bisa ya ihi ninamö. Ya, falu kata öli, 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 angko ma ya ihi ninamö. Ihi ninamö. Hadau ga misa. Uöli Pajero gu ya ihi ninamö. Harga diri. Oi la. Orongo ba, wa uöli Pajero gu ya ihi ninamö, uöli akomö ya ihi ninamö. Oi la. Lö sagu ba keluarga wowöli moto do na guwa'ö khöu. Ya ihi ninamö, wei do. Oi la. Lö sagu khö na khö tua. Ninamö dua khö na ma wowöli. Ninamö sama kisah dalam. Wowöli, jadi na wowöli moto mai-mai manö lö sagu khö na ma, oi la, do khö na guwa'ö khöu. Börö ba. Ori. Oh, sabata wa yau ke pama. Eh, Suje. Masih ni ada, masih Suje. Yori motornya mai bisa. Suje. Taba khö Pak Imefu, ba wowöli. Gila, mo kamera gu sabata, wi, sabata si ai. Mikrofon sabata. Lö labunu langsung. Labeto langsung. Ya ihi ninau, bai Komawalu, ya ihi tere, doa ninau, bakha ya ihi ninau. Moge osi pade dega möbe bakha gefe gu bakha bagalu tanihi ninamö. Tenga da nyawa gu khömö. Mate dong saya. Atau gak Suje, mate gak Suje nanti dia Komawalu. Tenga, Eh, Suje, wa'ö khö baba ini sanihi. Iya. Lö sagu khö na ma wowöli moto do na guwa'ö khö. Wa'ö khö u Pajero bo cepu ya u khö do. Eh, da, eh, Suje, mosi bade da u khö ini Suje, oi la. Roma, Pajero. Eh, Suje. Tena fa uwa'ö khömö. Lö sagu khö wowöli moto mai-mai manö lö sagu khö tanihi ninamö. Moto mai-mai. Lö sagu khö. Ya ihi ninau ambula solo ya, oke, ya. Lela kate nina. Mowulö kefe si 2000 tanihi ninamö. Ambula solo ya, oke, ihi ninamö. Ambula. Hauga nafua mi ba keluarga tola wowöli harga diri. Umane khömö, hadauga ma'uwu so ya ihi ninau na banua khömö dökö tema ihi ninau. Ai madua komo. Wa mane khö janihi ninamö, fa ma ba dökö doa ninamö, na bena la, Daripada ya'o jano fu, pama mi cofe je sopanonia, da khöwöli harga doa ninania. Aja mane ya ihi ninamö ila pali e mua halöŵö ba Pekanbaru ihi ninamö sampai susah kayak ini. Eh Komawalu. Eh Komawalu. Lö foroma lö faduhu, lö farisayo ya, Komawalu. Foroma moto mö khönia, lö farisayo ya. Ibu siapa ke bapak Suje? Foroma khönia? Oke, wi foroma ki hodania sanihi ninania si moko-moko jani. Foroma hacola. Lö, semeda hacola, hacola su Komawalu. Hacola, foroma khönia. Lö di lagi. Pekanbaru ihi ninamö paling halöŵönia sampai susah, Ga. Ya ihi ninamö. Ya. Eh laga nu fa di kolom. Umane ba khö doa ninamö oi la. Mua cua-cua dangamö ihi ninamö. Mua cua. Eh, mua cua-cua. Madoko-doko, möi la curu ma madoko-doko. Mua cua-cua manö? Lö sama ba khö, lela kate ni ba. Leiru, leiru gele lela kate doa nina. Moro, bapak kita ngakuan. Eh, Suje, möi yo wulö kefe gu bagalo ki bakha ki no sifa de ke bakha papa. Eh, na kefe gu ihi ninamö, ebua kefe gu bagalö ihi ninamö. Moro ihi ninamö. Aja sa aku, aja sa aku, oi la, aja sa aku. Foroma kefemö ki Komawalu. Foroma kefemö ki. Jadi, Koma foroma bali Komawalu, be asia ne. Öli harga dirimö ihi. Eh, Suje. Eh, Suje janihi ninamö lela kate ninamö, oi la. Ada taerai gu kefe, uerai kefe fönia Suje. Eh, Komawalu, foroma motomö khönia, foroma motomö. Oi la Suje. Fama ba khö doa ninamö, sekali. Uwa'ö khömö Komawalu ya ihi ninamö. Bukan gu kefe. Oi la Suje. Sabata Suje. Hauga harga dirimö? 1 juta ba? Eh, 1 juta aja, 1 juta. Soal aja. Era Suje. Ya, Ga. Foroma ge motomö ki Komawalu. Tauga. Hauga harga dirimö ihi ninamö? Ya ihi ninamö Komawalu, hauga harga dirimö ihi ninamö? Eh, tanihi ninamö böi ne Suje, hau ke si baik ke fedana. Abö ba nasa deki kokogu? Wa'ö khömö hauga harga dirimö. Wa ni harga dirimö. Da wa'ö khömö. Oroma kita ma, oroma kita ma sekali. Sabata, sabata wale, telefo segu Komawalu dawi. Eh, Sujen, sabata Sujen, izin wa Sujen, sabata Sujen. Telefo segu Komawalu dawi. Halo, Bang.